Ну, давай, внешность как, нормально? Ты запустил уже? Да, отлично. Нет ещё. А. Ну, аныла, вот, ара, ари просто азцӏгӏараква хӏызгӏайуашт. А так, трансляция аныла йцушт, аныла хӏпшуа атахъыпӏ. Аныла йхӏпшуашт. Так, а в очках или без очков лучше? Как вам нравится. Ну, тут это вас идеально хорошо видно, поэтому не переживайте. А так? Может, чуть солиднее получится. Ну, в вашем авторитете никто не сомневается. Ну, просто лишний раз, чтобы не одевать, это движение не делать, может быть, в очках буду сидеть. Я думаю, это будет. Разница, где мы. Да. Считаешь до 10, можешь начинать. Запустили? Хорошо, что, Иншаллах. Нормально, может, Ну, ахмула шапну раз. Сказать удари, да, без проблемы таки разлуш. Всё, в эфире. Салам алейкум, швымш бзита зымгӏвагьи, эфир йгӏалалыз. Йахьчӏва хӏтрансляция швабыжта магӏны ду амапӏ, хв ду амапӏ, йауа ухӏварыквын, йахьчӏва хӏызлачважвуш аурычра амаз акӏвпӏ. Йахьчӏва заман айауын дхӏызгӏайтӏ Черкесск къала аимам Иналь-хӏаджь Хвби. Ассаламу алейкум, Иналь-хӏаджь. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Аллахӏ дузыразхатӏ заман ауаута ухӏызгӏайыз, швабыжта йхӏгвапапӏ. Йахьчӏва хӏызлаухӏвушыз аурычра амаз тӏакӏв ушгӏаквчважвуш, йамгӏану, йчпара атахъу, йчпара атахъым, амсылман йыхъаз ачӏвыйа ауи борчта йыкву, ауи амаз йчпарныс, ауаса тӏакӏв йауацӏыхта уагӏаквчважварныс хӏтахъын. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Аллахӏ йду бзира йызупӏ, Аллахӏ йду ашвхъварара хӏайрыквнагапӏ хӏара, айпш амальла хӏызтуа, хӏдин, ислам дин, хӏгӏаквчважваныс, ауи йынкъвыгӏганыс, ауи хӏуагӏа йрылахӏцӏаныс йгьи хӏвагӏа дуней хӏъазакву, ахрат апны Аллахӏ йду йшаз джьаннат йазхӏрыхӏазырныс. Кьангьаш гьалам, дин Аллахӏ йхӏзагӏищтийыз йхӏаракӏыта щаква амапӏ. Ауат уахьчӏва зынла хӏа хӏгьрыквчважвушым, ауаса ауат йрыуа закӏы анамаз йщти, ашахӏада намаз рымщтахь йгӏайуа, гӏильма зму апшта апхьахьачва дуква апхъа йдыргылитӏ, атогӏба рымщтахь йгӏайуата закят. Ауаса азджьакӏгьи аурычра, саум, апхъа йдыргылитӏ. Ну и ауи ахъаз йгьгӏанхушым, ауаса йшухӏвалакӏгьи гыларта хӏаракӏы аматапӏ йшууа аурычра, йгьи швабыжта сабап ду ачпитӏ. Уахьчӏва Аллахӏ йымщтала, Аллахӏ дшвызыразхатӏ, шваргьи ауи апшта зыгӏалиматара швымата швазгӏашыхъта швъану, йыжвдырныс адин апны аурычра гылартата йаму, ушурычуаш, ушучпуш таразта уымгӏващауата, мызкӏы тшанурымащура асхъан сабап амазара атахъыпӏ, умащура йгӏанагра атахъыпӏ сабап. Ауи уахьчӏва йсгвападзапӏ, сакӏвымкӏва датшаджв дгӏачважвазаргьи ауи ахъаз шгьапсахуашым ауыс, адырра дакӏв йшхӏчпушгьи йуаш таразта хӏгӏардырырквын акӏвпӏ йапхъу йхъаду ауыс. Щта, аурычра Аллахӏ субхӏана ва тагӏаля йапӏ, йхӏыквзцӏа зымкӏва, дазгьи бзи гьибум дмащуныс, тширымащуныс. Уца ужвы аурысква рхӏваща модата йаъапӏта, тшдырамлагитӏ, згӏвадара рхӏвита йурычитӏ, ауаса ауат аурычраква Аллахӏ йпны хвыкӏгьи гьрымам. Йызрымам Аллахӏ йхьызла йгьчпумта акӏвпӏ. Хӏара Аллахӏ хӏахъвда йанахъайцӏара асхъан ауи йара йунашвала йшхӏчпауала хӏара псапа гӏагра атахъыпӏ. Ауи йара Аллахӏ йду йшщаквиргылыз. Ауи йхьыз йхӏчпауа ауысква, йхӏарамымкӏва хӏальальта йаъу, ауат зымгӏвагьи хӏара хӏыхъаз псапа гӏанагитӏ. Йгьи амльыкьква йхӏыцу уахъгьи тшынгьи йгьыцуам, тшгьпырщум, ауат йыргӏвитӏ. Ауат йрыуапӏ аурычра мызгьи. Щта аурычра хӏпны йгьгӏаджвыквымлтӏ, хӏапхъала йаъакваз рпны йгӏаджвыквылын йаъапӏ. Ауи йаквшахӏатпӏ аят, Аллахӏ субхӏана ва тагӏаля йкитаб апны йану: Ей, швара йсызхъазцӏаквазйа, швара швыхъвда йхъасцӏатӏ аурычрайа, ахьауат швапхъала йаъакваз рыхъвда йшхъасцӏаз апштайа. Шва ауи аурычрала сшваны сауыпӏ хӏвата ауаса йхӏватӏ. Бакъара сура апны 183-хауа аят йгӏахӏнахӏвитӏ. Щта, ауи аят гӏвацанахъитӏ Аллахӏ субхӏана ва тагӏаля унашва шзичпазла йаквшахӏатхныс, йгьи ауаса йанщаквиргылыз асхъан ауи хӏара хӏыквдихъапӏ. Ахьауат аятква апны щардазджьара Аллахӏ йду йахӏихӏвитӏ ауи йащаквиргылызгьи запшызу. Ауи йгьгӏасахвуашым, хӏзаман тӏакӏв сегьизан стахъыпӏ йакврахӏапшта, йара йазынархата аурычра хӏаквчважваз астахъу ахъаз, йгьи ауи Рамадан мыз гӏалихтӏ. Рамадан мыз апны зымгӏвагьи хӏурычра атахъыпӏ. Ауат рхъвыла хӏаквчважвуштӏ йызквнагу, йурычра атахъугьи йыуа. Ауаса хӏа хӏапхъала, шва швапхъала шваквта йхъасцӏакваз зихӏваз ауат аджьудква рпны йгӏалбгӏатӏ китаб, Тора хӏва йапхьитӏ. Ауаъа йапхъахауата унашва гӏарзичпатӏ Аллахӏ йду швурыч хӏвата. Ауат йшурычу уыгьи хӏгьаквчважвушым, ауи гьазхӏымам закӏгьи, уыскӏгьи. Ауи амщтахь ахристианквагьи, ауатгьи рзыгӏайщтитӏ. Евангелие, Библия апны ауаъа ауатгьи унашва рзичпатӏ йурычныс. Ауатгьи щаквдыргылтӏ урычра, ауаса ауат рурычра хӏапшта йгьапшым. Ауат йалкӏгӏата рызкъквакӏ гьырфум, йалкӏгӏата ауатамкӏва закӏгьи рфуата, закӏгьи дырщаквдыргылын. Хӏапшта дзгьи рымыжвуа, рызкъгьи рымфауата, амш шабгу ауаса тшгьдыргӏапсум. Ауаса дара дара йалырххтӏ. Ауаса хӏа хӏпны йалыххьата Аллахӏ субхӏана ва тагӏаля хӏзыгӏайщтин, ауаса акӏвымкӏва хӏурыч гьауашым. Ауаса уымурычызтын уурычра Аллахӏ йду йгьнайахвушым. Щта, ауи уахьчӏва, иншаллахӏ, хӏаквчважвапӏ. Абазаква рхӏваща цкӏыцкӏ йалахӏхпӏ ауи, гӏващагӏарагьи хӏымчпауата хӏурычра шкъабылхуш апшта. Щта, йамагӏны урычра йаъакву, йшпаъу аурычраква йапшымкӏва? Йапхъахауата зымгӏва рацкӏыс йурычра баргвыта йгьи ауырата, йгьи Аллахӏ хӏахъвда йгӏахъайцӏата борчта йурычру абари хӏзыквчважвуш Рамадан мыз аурычра акӏвпӏ. Ауи амщтахь йаъапӏ урычрата, гӏващагӏаракӏ зджьара учпазтын адин апны, ауи ухъала ухъвгӏахвата урычра аъапӏ. Ажва хӏатырла, хӏаджь апны уцата гӏващагӏаракӏ учпазтын, ауи агӏващагӏара урычрала йушвахауитӏ. Ауи амщтахь зджьара гванахӏква учпазтын, ухъа йаквуцӏазтын, ауи назыр хӏва йапхьитӏ, ауыла йурычта гванахӏ хъвгахныс айпш амаль гӏауитатӏ. Ауатгьи рымщтахь йаъапӏ датшагьи псапа урычра хӏвата. Ауат ахпагьи анагӏыжьпӏта апхъа хӏызквчважвуш Рамадан мыз аурычра акӏвпӏта, хӏшалагуш йапхъахауата аурычра йурычрахара ахъаз дызда йчпара атахъу, йурычуаш дызда? Зымгӏвагьи урычныс гьтаразым. Ажва хӏатырла, йапхъахауата аурычра зквшвауа, Аллахӏ йду йунашвала, амсылман йакӏвпӏ. Йауахӏварыквын ауи адин ангӏабгъайыжь асхъан, ауи йназахву, ауи адин йназахву дымсылманхита Аллахӏ дидзыргӏвыныс йыхъвда йхъайцӏитӏ. Дидзыргӏвыныс йыхъвда йанхъайцӏара асхъан борч йгӏайырбитӏ: абари учпара атахъыпӏ, сгвы унадзара ахъаз абартква абарса уъазара атахъыпӏ хӏвата йанихӏвара асхъан, ауи йаничпауа асхъан ауи псапа йызгӏанагитӏ йгьи къабыльта йчпитӏ Аллахӏ йду. Ауаса Аллахӏ йызхъайымцӏауата, Аллахӏ бзи дыцицӏата, сидрума, нчва щарда далата, йа Аллахӏ даъамкӏва йхӏвауата, йа ауи апшгьи коммунистквагьи хъагьи йаъапӏ. Ауат рыхъвда йгьхъам. Йауахӏварыквын рыхъвда йызхъамылуа, рыхъвда йгӏахъазцӏаз заъата йгьыруам. Ауи йдзыргӏвыныс рахъа йгьаквырцӏум. Ауаса йанаъазара асхъан ауат йтахъызгьи йурычрагӏатӏ, рурычра гькъабылхушым. Йауахӏварыквын ауат ззурычуа Аллахӏ гьакӏвым. Рхъа ахъаз йурычитӏ, рзгӏвадара ахъаз йурычитӏ. Щардагӏвы, адырра сабапитӏ, ужвы ахчӏва мода ухӏвауаштӏ, аурычра тшдрамлагитӏ, агьийитӏ. Ауатква Аллахӏ йду къабыльта йгьичпушым. Къабыльта йчпара ахъаз агӏвычӏвгӏвыс йапхъахауата адин далазара атахъыпӏ. Дымсылманзара атахъыпӏ Аллахӏ йду йурычра къабыльта йчпара ахъаз. Ауи амщтахь ният йчпара атахъыпӏ. Ният швабыжта магӏны ду амапӏ ислам дин апны. Агӏвычӏвгӏвыс йчпаз хвы злаквицӏу Аллахӏ йду йният акӏвпӏ. Йният цкьазтын, ажва хӏатырла, я Аллахӏ йду, са уыхьызла сурычныс сгвыгъапӏ, бисмиллахӏ хӏва салагата, сурычитӏ, къабыльта йчпа хӏвата угвы гӏанагызтын, ауаъа уназхъвыцуа асхъан йудыритӏ аурычра. Щымта угӏалагата хъвлапныдза, амара гӏацӏымцӏскӏва йгьи амара анташвара амщтахьдза ушурычуаш уыла йгӏацӏаужьитӏта, ауи удыруата аурычра ният укӏитӏ. Абуи йкъабыльхитӏ, аурычра зджвыквыцӏауа ният акӏвпӏ, угвыгъара. Ауи амщтахь йурычуа акъыльбальыгъ днадзара атахъыпӏ. Акъыльбальыгъ йгӏауыхвырквын акъраль апны йщаквнаргылызла 18 сквш унадзарныс акӏвпӏ. Ацӏыхъван акӏвпӏ акъыльбальыгъ унадзауа. Шаригӏат апны, ислам дин апны ауаса гьакӏвым йшаъу. Ауаъа акъыльбальыгъ йнадзауа агӏвычӏвгӏвыс йаъащаква, чпащаква ракӏвпӏ. Ажва хӏатырла, араъа асаби апшнысгьи ауи гьстахъымызтӏ ауаса гвыгъуата саквчважварныс, ауаса апхӏвыспа тахӏа дцушшва даъата дцазтын, йлыквшвитӏ. Йлыквшвитӏ аурычра. Ачкӏвын йпцӏаква гӏайуа, гьиуа, ауатква ангӏаджвыквылра асхъан акъыльбальыгъра днадзитӏ ауыгьи. Абуи йшгӏарахуамкӏва ныбжьла йгьапшым, йгӏауыхвырквын, ажва хӏатырла, акъраль пхаква рпны, агӏвадахьыла, ауыла рыцӏа йласхитӏ, рыцӏа ласы йауитӏ ауат. Рыцӏа ласы йгӏвычӏвгӏвысхитӏ, тахӏа йцушгьи, дгӏазгушгьи, йахагьи. Ауаса арыла уацапшырквын, ажва хӏатырла, северла, ауыла апшта йгьаъам, рбзазаща хӏатлапӏта ласы йщаквгылуам ауат. Ауат рыцӏа йнаскӏьахьата акъыльбальыгъ йаннадзауа. Ауаса анаъагьи араъагьи йапшыпӏ, акъыльбальыгъ рымазара атахъыпӏ. Ауи амщтахь швабыжта йхӏаракӏыта магӏны амапӏ агӏвычӏвгӏвыс йакъыль шаъу, дщаквгылазтын. Арахь агӏвычӏвгӏвыс даъапӏ, Аллахӏ йайылцӏата, ауаса дичпата, дгӏайшата, йлимцауата, хӏальа-больашвагьи даъата, тӏакӏв йакъыль намхъауашва, ауи гьйыквшвум. Ауаса закъыль нахъаз, зхъа ззыгӏазуш, йчпауа, йхауа ауыс ахъаз джьауап ззыкӏуаш, ауи йыквшвитӏ аурычра. Йгьи магӏны ду амапӏ агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара. Ажва хӏатырла, ныкъва-дыкъва дшпаурычуаш? Йфауа йгӏамбауа, тарас дзымчауата, ужвы йара гвасрапӏ, ауат щардагӏвхатӏ, асабиква ныкъва-дыкъвата йгӏадрийта, йшныкъва-дыкъвамца йдухитӏ. Ауат накӏвла йгьсабийыздзушым. Рагӏагьи надзитӏта, акъыльбальыгъгьи йнадзитӏта, йгьи урычра рыквшвауашвагьи убитӏ йныбжьла. Ауаса агӏвычӏвгӏвыс ныкъва-дыкъва дшпаурычуаш? Йхъа анйызымкӏра асхъан, йхъа анйызымгӏазара асхъан, ауи хӏатырла Аллахӏ йду йхабза шаригӏат ауат хвитта йащбитӏ йымурычныс. Ауи амщтахь агӏвычӏвгӏвыс йара шӏыпӏакӏ апны дбзазара атахъыпӏ мгӏва дыквмылуата. Мгӏва дыквлуазтын Аллахӏ йду йзиргӏвитӏ аурычра йымгауата, дангӏайхра асхъан, йбзазарта дангӏайхра асхъан, угӏалагата, дшындгӏайхыз уалагата дурычхра атахъыпӏ, йгьи найырхъахра атахъыпӏ ауи нтӏа дыззымурычыз амыз йауата. Ну, ауахьыла цӏха хӏаквчважвуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Йгьи акъыльбальыгъгьи днадзата, йгьи дызгӏвадата, джьаргьи дджвыквымлуата йаъапӏ. Ауи йалкӏгӏата апхӏвысква йрзынархапӏ, амыз апны йанчмазагӏвхауа асхъан. Ауи аъапӏ ауи згӏвата, ауи асхъан ауи амшква йурычныс йгьахвитым, йгьурычуам йцкьамта. Йгьи саби дыруата тшгӏадрыцкьахындзыкӏьа ауаъагьи ауат йгьрыквшвум. Ауаса ауат йбжьырщткваз, йагӏвырщткваз амшква ауат ацӏыхъван йадырхъахра атахъыпӏ йшаъу. Абауи акӏвпӏ аурычра зквшвауа йшаъу, йшалыху, иншаллахӏ. Ауи амщтахь щардагӏвы азцӏгӏарата йрымапӏ, йымурычра ауаш дызда хӏва. Ауат йсхӏвакваз йурычквуш ракӏвпӏ. Урпшырыквын акъыльбальыгъгьи йанадзата, сидрума, апшта згӏвадачвагьи рыматагьи йахагьи йаъапӏ, ауаса йызгӏва йумбауата. Ауат згӏва зыхьуа даъапӏ, йзумырбзихауа. Йгьи ауи азгӏва йыхьуата дурычырквын йызгӏвадара рахӏагьи йгвымхахушта йа дарпсныс апны днадзындзыкӏьара, ауи апш шварагӏвара аъану апны ауи дурычныс дгьахвитым. Дурычуа далагар гванахӏхуштӏ. Ауат азгӏваквагьи ашӏахӏпхьадзауа айпш заман гьхӏымамзапӏ, ауаса йшӏупхьадзаргьи бзидздза йнадзитӏ азгӏваква. Ауаса дара аврачква, азагӏвква йауархӏвырквын, уурычырквын урухазарар хӏвата йырхӏварыквын, адин ахъаз рчвымагътагьи йтакъвымкӏва, дара рдыррала йщаквдыргылуазтын, цӏабыргыта, ари урычгьи ауашым, швабыжта йузарархуштӏ рхӏварыквын, ауат урыздзыргӏвра атахъыпӏ. Рахӏагьи бзипӏ ауи дымсылманта азагӏв йауихӏвузтын, рахӏагьи йбагъьахитӏ ауи. Ауи амщтахь. Хӏаджи, дакӏ рыцӏа цӏолата сазцӏгӏарныс стахъын. Ауи апхъадза, йапхъахауата йухӏваз, ауи йапхъахауата дымсылманызлара атахъыпӏ, гьама? Дымсылманызлара атахъыпӏ зырхӏвауа амагӏнийа? Ауи зымгӏва Акъвыръан апны йану йазхъайцӏара атахъыпӏ йапхъахауата, гьама? Йчпара атахъу зымгӏва йчпара атахъыпӏ, гьама? Йазысхӏвауа, йа абазджьакӏ намаз ауи йчпара гьатахъым рхӏватӏ, ауи гьазхъасцӏуам. Ауаса аурычра йазхъасцӏитӏ, ауи чпара атахъыпӏ хӏва, ауи агӏан сабап гьгӏайнатуам, гьама, ауи йыурычра? Гьгӏайнатуашым. Адин апны кӏара алхӏхныс, йалахӏцӏнысгьи хӏгьахвитым хӏа. Апегӏамбар сальам данпсуаз асхъан йхӏватӏ: сара швара швыхъаз швдин зымгӏва насырхъахьатӏ, йхӏватӏ. Йшвасхӏвуашыз зымгӏва швасхӏватӏ. Щта, ауи йхӏваз амщтахь кӏара алаузырквын йа кӏара алухырквын, ауи дин утнажьитӏ, гьымсылманхым. Гьымсылманхым, ауи зымгӏвагьи рдырра атахъыпӏ. Утахъу чпа уамщтахь, гьама, намаз утахъызтын чпа, закӏ наумахвазтын, зымгӏва йшатахъу апш на 100% йнаумахвазтын, ауи сабап кӏара гьгӏаунатуам. Йузымчпарныс ауыпӏ. Зымгӏва узымчпарныс ауыпӏ. Ауаса ари гьатахъым хӏвата кӏара алухныс угьахвитым. Йа абари алазара атахъыпӏ, ари гьалам хӏвата йухӏварныс угьахвитым. Ауи таразта йгӏаубатӏ, ауи щардагӏвы са сымсылманпӏ хӏва йныкъвауа, ахӏваца ахъаз ауи гьымсылманхушым. Йауахӏварыквын, абар йхӏахвпӏ швапха ргванта. Ажва хӏатырла, инженерта дгӏазырбауа йдырраква ракӏвапӏ, йчпаквауа гьиквуа. Йа закӏ гӏайхъвыцитӏ, ауи ауагӏа рсабап гӏалцӏуата йчпитӏ. Йа йгӏвыраквала дудыритӏ дырра шйыму, ауатква йгӏадырбыргьылитӏ дшинженеру. Амсылмангьи дгӏазырбыргьылуа дшымсылману йчпащаква ракӏвапӏ, йаъащаквапӏ, йуысква ракӏвапӏ. Намаз йчпузтын, дурычуазтын, сидырма, закьат йтиуазтын, йгӏауахвырквын йзымтиуата, йа дахънагата, йа закӏыта дайгьдзауата йтиныс, закӏыта даъазтын, ауи гванахӏхитӏ, ауаса дин гьалнащтум ауи. Гьалнащтум, ауаса дшымсылману дгӏанхитӏ. Йатахъыпӏ, ауаса ужвы гьрыстрым, йатахъыпӏ, ужвы гьсчпарым хӏвата йхӏвузтын, ауи адин гьалнагум. Ауи хӏатырла усакъхара атахъыпӏ ауаъа. Умсылманызтын, ауи инженер йинженерра шгӏайрыбыргьылу апш йуысква, уысквала дин йгӏаунахӏвызла аурыбыргьыльра атахъыпӏ мусылманагӏа. Уацӏыхъван акӏвпӏ йнархата уымсылманхауа. Ауаса акӏвымкӏва швабыжта азцӏгӏара ду гӏагылитӏ мусылманагӏа ахъаз. Ауи кьангьаш гьалам ауи. Аллахӏ дузыразхатӏ ауи йалубгӏаз ауыс. Ужвыгьи ауи аният ахъаз дакӏ суазцӏуашын. Дымсылманта, уадыргӏвана аният таразта йымкӏуазтын, ауыгьи йыурычра кӏара гьгӏайнатуам, гьама? Гьгӏайнатуашым. Йният, йа абазджьакӏ, тӏакӏв гьсыздырам, зымгӏва йыркӏитӏта саргьи скӏыпӏта, дына, ауаса йырхӏвитӏта йыркӏитӏта, уадыргӏвана йазхъвыцхитӏ, ну, закӏ аъазтын, Аллахӏ даъазтын, ауыгьи йнайахвхпӏ рхӏвитӏ. Ауи ауаса кьангьаш гӏаугуата уыс гьцушым. Кьангьаш гӏаугара гьатахъым адин апны. Йа йаъапӏ, йа йгьаъам. Йаъу мищтӏ хӏвата, ауи щардагӏвы йырхьыгӏапӏ ауи. Дугӏа рчпитӏ, Аллахӏ йхӏвитӏ: йа Аллахӏ, ари ахрат апны кӏара аъазтын, йпсы йарахва хӏвата, йпсы йаквыршва, ауаъа дгӏашӏасырта йытӏ хӏвата. Кьангьаш гӏаугуата йгьауашым. Кьангьаш гӏаугуата уният апныгьи йгьауашым. Уният цкьазара атахъыпӏ, Аллахӏ йхьызла ушурычуа. Уымкӏва са сызгӏвада тӏакӏв сахьпшуашва сурычпӏ хӏвата, йа уагӏаква, йшухӏваз апшта, йурычитӏта саргьи сурычпӏ хӏвата, уагӏа шырала сыргӏващапӏ хӏвата, ауи апшкву аурычраква ауат закӏ заджвыкӏ гьгӏаунатушым, ахъагӏа умащуитӏ. Шумащуитӏ, щта, ауи кьангьаш алама, ауи хӏатырла аният швабыжта йацрахӏвапӏ. Апегӏамбар сальам йхӏадис апны йгӏанахӏвитӏ, дачӏвызлакӏгьи йният йаквыргӏапста кӏара шйауаш йа. Йният йаквыргӏапста. Ният – намерение. Аллахӏ йхьызла ният уымазтын, Аллахӏ угӏайбахуаштӏ, Аллахӏ дауцхърагӏахуаштӏ. Датша закӏыла ният уымазтын, узигвыгъуаз акӏвпӏ йгӏаунатхуаш, уымкӏва Аллахӏ кӏара гьгӏауитуашым. Ният зырхӏвауа намерение, бхӏватӏ. Намерение, щта, ният, намерение. Намерение, щта. Аллахӏ йыхъазла йучпара атахъыпӏ, гьама, акӏвымзара ахъазла чвагӏвра гӏапситӏ, ахъазла чвагӏврумлуш. Кьангьаш гьалам, ауи апхъахауата адин, аурычра апны урычра къабыльхара ахъаз кьангьаш аламкӏва йалапӏ ауи аъаща. Ауи джьарагьи йгьузыгушым. Щта йнахӏвыла хӏалацапӏта, абар йаъапӏ йтурысахатӏ ауагӏа. Йлыгажвхитӏ, йтажвхитӏ, йа згӏва дафын дкъвалисызхатӏ, дкъарусызхатӏ. Ауат гьрыквшвум аурычра. Ауат йурычырквын рахӏагьи руыз хӏатлахуштӏ, рахӏагьи йхьантахушта рбзазара азцӏгӏара гӏанаргылитӏ ацӏыхъван: дбзазушма, дгьымбзазушма хӏвата. Йхъа йара дазарархитӏ, йхъа йара йщыхвашва дцитӏта, ауи Аллахӏ йгьйуам. Ауи ахӏатырла ауи апш йтурысахаз йагьикваз ауат аурычра гьрыквшвум. Ауат знахъвырчпуш ацӏыхъван хӏаквчважвуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, ауаса ауи амщтахь йгӏайуа мгӏва дыквылуазтын, мгӏва хъара дыквылуазтын, ажва ахӏатырла йгьапшым, абар, пщгӏвы надзунта гӏильма змакваз ауат мазхӏаб хӏва йдыргылтӏ. Дасудагьи Акъвыръангьи гӏалихта, ахӏадисква гӏарылихын, абар са рыцӏа йтаразпӏ, абар са рыцӏа йтаразпӏ хӏвата йщаквдыргылын, апщ мазхӏаб апны йгьапшым ауи амгӏваура, урычра уымурычуата йъаугауаш апны. Хӏа Абу Хӏанифа ймазхӏаб хӏалапӏта араъа ареспублика йбзазахуа, хӏа хӏпны ауи апш амгӏва йгӏарахву апхьадзара километрта 81-82, абри апшква рбжьара апны акӏвпӏ. Ауи йахъысуазтын, ауи надзата йахъысуазтын, мгӏва уыквылта мгӏвайсыгӏв урпхьадзитӏта, ауаъа уымурычрыгьи ауитӏ, Аллахӏ йпны гванахӏ гьгӏаугуам. Йаргьи рахӏагьи Аллахӏ йду йангӏайрыласра асхъан йгвчӏагӏв гӏаузичпитӏта йгӏайрыласитӏта уымурычырквын рахӏа йайгъьпӏ. Аллахӏ йгвчӏагӏв гӏаухитӏта, ауи ахӏатырла ауи сабап аунатхитӏ, иншаллахӏ. Ауаса уадыргӏвана йукӏыхра атахъыпӏ, гьама? Уацӏыхъван йукӏыхра атахъыпӏ, кьангьаш. Щта, уангӏайхра асхъан, мгӏва уангӏаквцӏхра асхъан йукӏыхра атахъыпӏ. Ауи амщтахь абараъа апхъала йшысхӏваз апшта апхӏвысква мзипхьадза йрыхьуа згӏва, ауи ъадзаухьуа йгьауашым, йгьи саби дуауата уцкьахандза йгьауашым урыч. Ауат йгьауам. Ауи амщтахь йаъапӏ абар саби дрыуан, саби дырчитӏ. Йа дрымаускӏва дхӏатлапӏ, апхӏвыс дхьантапӏ, саби длауаштӏ. Лхъа дазарархуш йцузтын, дымурычуата йнылыжьауаштӏ. Асабигьи лхъагьи агӏвыджьгьи рзарархузтын, кьангьаш аламкӏва дымурычуата йагӏвылщтра атахъыпӏ. Ауаса уацӏыхъван ауыгьи хӏаквчважвуштӏ, иншаллахӏ, ауи шучпахуаш, акъвыды шушвахуаш, ауыгьи хъа йаъапӏ. Ауи амщтахь йамагӏныйа щта аурычра пызтшуа? Абар агӏвычӏвгӏвыс йшатахъыз апш дадгылтӏ. Йныбыжьлагьи даквыргӏапспӏ, йзгӏвадаралагьи даквыргӏапспӏ, мгӏвагьи дгьыквым. Йамагӏныйа йзарархуш, йурычра къабыльта йзымчпуш, йурычра пызтшуаш? Ауатгьи хӏамдыркӏва амаль гьамам. Йапхъахауата ушӏа хъутӏыхызтын, гӏващагӏара аламкӏва йутахъыта ушӏа хъутӏыхызтын, дзы уыжвызтын йа рызкъы уфазтын, ауи кьангьаш аламкӏва урычра пнатшитӏ. Ауи амщтахь хъацӏи пхӏвыси аурычра йъадзаурычушыз азаман апны, щымта угӏалагата хъвлапныдза, ауи азаман апны йанйазтын хъацӏи пхӏвыси, ауи зысхӏвауа накьахӏ рымата, ауыгьи йпнатшитӏ рурычра. Ауыгьи гванахӏ дупӏ, ауи йгьауашым, амаль гьамам ауи апш апны тшаутӏ, ауи апш тшаурльальаныс амаль гьамам. Ауи амщтахь уара тшгӏауырджвазтын, кьангьаш аламкӏва урычра пнатшитӏ. Щалхра хӏва йаъапӏ агӏвычӏвгӏвыс йаъазауа, хӏиджама хӏва йапхьитӏ. Йъайыхьуа йаквыргӏапста йа йхъа апны, йа йыпкъ апны, йа йщапӏква рпны щалырхитӏ. Ауи ъазарапӏ. Ауаса ауи аурыч амыз апны йпнатшуата йщаквдыргылтӏ щардагӏвы гӏильма змаку апхьагӏвчва дуква. Ауи амщтахь уурычпӏ, абар сасыкӏ дузгӏайтӏ гьама. Уалей, уахьчӏва сымурычрыгьи шауаш хӏвата, ахъагӏваца умчазтынгьи, дзы уымжвызтынгьи, уният ахъаз урычра птшитӏ. Ауи швабыжта уазсакъхара атахъыпӏ. Уалей, ари шпхащару, гванахӏ, абар йгӏайыз йгвы йгӏанагуаш амагӏныйа? Сымурычрыгьи шауашыз хӏвата угвы йгӏанагызтын, йпутшытӏ. Урычра путшытӏ. Ауи, сайщчваква, сахщчваква, швабыж хӏасакъхара атахъыпӏ. Хӏа хӏащтаныкъвитӏ, хӏабабитӏ, йчауагьи хӏрыдхъанагитӏ. Гвасарапӏ зымгӏва амурычуа. Сасгьи дузгӏайитӏ, дымурычныс ауыпӏ, шаригӏатла дхвитта, дчаныс дахвитта. Ауаса уара угвы гӏанауыр гьауашым, убагъьазара атахъыпӏ. Ушурычуа багъьата йуымазара атахъыпӏ. Ах, сымурычзакӏвын ари сицхъачӏвата счушын ухӏвазтын, урычра путшытӏ. Ауи хӏазсакъхара атахъыпӏ, амаль гьамам ауи. Ауи амщтахь йаъапӏ адин йалцӏхуа. Дгвыжвкӏта, йгвы днадзата, йа зджьакӏы дхъыркъьалта, хӏа ари адин йгьауашым, са йгьсныкъвгушым ари адин хӏвата йхӏвазтын, ауи йурычра закӏы гьашӏысым. Закӏгьи гьгӏанагуашым псапагьи. Дгьымсылманхымта. Дгьымсылманхымта щта. Ауи амщтахь гӏилма зму апхьахьачва щардагӏвы йщаквдыргылтӏ узладырбзихауа ахъвшв, упынцӏа йтауркӏкӏвауа йа улымхӏа йтауркӏкӏвауа ауат йпнатшуата. Ауыгьи уазсакъхара атахъыпӏ. Йауаухӏварыквын упынцӏа йтауркӏкӏвауагьи ауацӏа йцарныс шварагӏварапӏ. Улымхӏа йтауркӏкӏвауагьи рыла йгӏамихуата ауыла йталныс шварагӏварапӏ. Хӏа йшгӏадыруала, ауат зымгӏвагьи апщыла абагӏвчӏвыс йыпкъ апны. Ауат рылагьи гӏатымцӏхуата ауыла йцарныс йазхӏвамта абауи урычра пнатшитӏ. Ауи амщтахь, ажва хӏатырла, хъвлапын адзан пстхӏвахъыпӏ, уара азаман гьуздыруам, азангьи гьугӏум. Йара умащиуита йъадзашва убитӏ, йлащцарахашва убитӏ, амара йара гьтамшвастӏ, азангьи гьгӏампхьастӏ. Уара йнадзахьатӏ, ари йачпуш гьаъам хӏвата ушӏахъвытӏызтын, урычра зымгӏва путшытӏ. Йурыдзхтӏ атшын йгӏаурычыз. Ауи амщтахь щымтала йара уасабырг йа уылачвын азан гьумгӏатӏ, йа сахӏаткӏ ашӏасын асахӏатгьи таразта йгьузымдыртӏ азаман, угӏаджвылцӏын пстхӏвахъыпӏ, амарагьи гьаъам, йгьуздыруам йщта амш йгӏатшыркӏкӏыу йамшыркӏкӏыу, йгьудырам. Ауаъа апны уамхъачазтын, уацӏыхъван йгӏаудырхита, агьа, ари сынча заман ари акӏвпӏ, йара счагьи мыхвашыз хӏвата йангӏаудырх асхъан ауи атшын йгӏаурычхра атахъыпӏ, ауи урычра алацитӏ. Абауатква хӏрызсакъхара атахъыпӏ, йара уанащцара асхъан ухъа уазсакъхуа уцитӏ йгьи гӏващагӏара гьучпахуашым. Гьучпахуашым. Уазцӏгӏара атахъыпӏ, багъьата йщаквургылра атахъыпӏ удырраква. Йауаухӏварыквын Аллахӏ йыхьызла урычта, тшурымащита, йгьмышкӏым, йгьгӏвымшкӏым, мызкӏы умчауа уымжвуа йанугара асхъан хӏашата ауи сабап узгӏанагхара атахъыпӏ, кьангьаш аламкӏва. Абауатквала хӏсакъхара атахъыпӏ йгьи хӏхъа йазыхӏтахъу абзира йнархъата йшхӏауаш ацӏыхъва хӏтагылра атахъыпӏ, иншаллахӏ. Сызлауазцӏгӏауаш уздыруам, ари ухӏваз хӏахъынхӏвыхта. Ауаса сасыкӏ дузгӏайзтын думурычуата, уара уурычитӏ, йара дгьурычуам, дымлащиуата дахӏвазтын, закӏ йфарныс уахвитума ауи дурчарныс аурычра амш? Гвнахӏ гьгӏаумгума? Ауаъа зцӏгӏара гӏальаматпӏ ухӏвауа. Дфакъырата йчуш йфуш йымамкӏва дубитӏ агӏвычӏвгӏвыс йаъащала, йсуратла дубитӏ. Дудыруата, дугвлата, секъвыздра, дуахӏльыта, хъазыкӏ дузгӏайын сасра, дымлащиута, закӏ сумыхвума? Гьамаль гьамам. Йаухӏвра атахъыпӏ ауи, уара урычра уквшвитӏ, саща йа сахща. Са уа уфуш йсымамкӏва гьакӏвым, сейгьдзауата гьакӏвым, ауаса уара урычра уквшвита, са усырчауа гвнахӏ гӏазгуа балахӏ гьсыквым, бзи. Йутахъызтын уыспӏта швпны йфах. Хъвлапын надзара асхъан ушӏахъвтӏых. Ауаса са ауаса зымгӏва апны гвнахӏ гӏазгуа сгьчӏвам усырчауа. Урычра уквшвитӏ хӏвата йыршата йаухӏвра атахъыпӏ. Амкӏва хӏпхащара хӏахъаз йзарархара гьатахъым. Аллахӏ хӏачвихчатӏ. Араъа зцӏгӏаракӏ хӏызгӏайтӏ, сгӏапхьапӏта, хӏнамдзаскӏва рхьарта азцӏгӏараква. Многие люди во время Уразы-байрам покупают барашку и режут тут же на месте, попросив стороннего человека, который не имеет отношения ни к его дому, ни к его семье. Принимается ли такое жертвоприношение или обязательно резать барашку собственноручно у себя дома? Араъа джьуап йшпайыстхуаш, урысла, хӏыбызшвалама? Йшутахъу. Са шсазхъвыцуа, да, йгӏазхӏвауа хӏыбызшвала йазгвынгӏвуа акӏвпӏ. Хӏаззыргӏвын, щта, ауат хъаза йдазцӏуаз ари. Ари йшгӏайынцӏаз урычра гӏидпӏ ари. Урычра гӏид апны йгькъвырманым. Ари сасыкӏ дурчушызтын йа уара ухъахъаз йурыхӏазыруа закӏ акӏвымкӏва, къвырман ауи датша гӏидпӏ ари. Ари йшигӏвыз урычра гӏидпӏ ари. Ауаса йанаъаз арасхъан дзачӏвызлакӏгьи йища ауаштӏ, дымсылманта даъазтын, думдыруата даъазтынгьи уицӏгӏита: уымсылманума? Щта, сымсылманпӏ, саща, йхӏвузтын йара йнайахвитӏ аборч. Намаз йчпума? – хӏвауа утахъызар, хӏагьйырбагъьата уицӏгӏата: уальай, счпауа, йхӏвазтын ауигьи йара йнайахвитӏ. Уа йсырбастӏ йшучпауагьи хъагьи хӏвата угьзызцӏгӏушым ауи. Ауат акъом йырхъвыхуа уалагарыквын йатахъым уазнарцуштӏ. Ауи апегъамбар, салам, йхӏвахьатӏ хӏадисла: щардагӏвы джьахӏанам йтаздаз разцӏгӏара йатахъквам щарда азцӏгӏуз ахъаз хӏвата хӏадис аъапӏта, уазсакъхара атахъыпӏ ауи. Араъа ари амаль апны ауаса угӏайыргвыгъата: сымсылманпӏ, намазгьи счпитӏ, йхӏвузтын, щта, ауи асхъан йдакӏв сзыщ хӏвата йухӏваргьи закӏгьи гьалам. Хӏара хӏпны ауи апш гӏауыднаганыс, Аллахӏу агӏлам, йуымдыруата. Уа думдыргьи датшаджвы дидыритӏ, йа датшаджвы дидыритӏ. Хӏара ауи апш апны йгӏархвгӏауа апны йабтийта йъартиуа апны йщыхугьи щардагӏвыпӏ. Ауат мсылманта ртшырпхьадзитӏ, намаз рчпитӏ, бисмиллахӏи Аллахӏу акбар рхӏвитӏ, йатахъквуз зымгӏва условияква зымгӏва щаквдыргылита, ауат рпны щардагӏв йгӏарахвитӏ. Ауаса цӏабыргыпӏ, усакъхара атахъыпӏ. Уазцӏгӏарыквын рыцӏа йагъьпӏ. Ажва хӏатырла думдыруазтын: саща, уымсылманума? – хӏвата. Щта, сымсылманпӏ, намазгьи счпитӏ, йхӏвузтын йара йгвынгӏвуаштӏ ауи узазцӏгӏауа. Ауи апш апны йырщы, думдыруазтынгьи, зынгьи думбазтынгьи. Кӏара гьалам ауи. Ари ужвыгьи йзихӏвауа йшгӏазгвынгӏвызла, ауи ауаса ухвгӏата швпны йгӏаугта, уара ауи ущрата йуборчума, момкӏва датша заджвы дымсылманта дудыруата ауигьи узищта, ахъызгьи гӏаугхта, ажьы уацӏыхъван йушахвата. Кьангьаш гьалам, закӏы гьалам ауи. Арасагьи арасагьи хӏаляльпӏ ауи. Асагьи асагьи къабыльпӏ, иншаллах. Уаргьи йущуазтын, датша заджвы йщуазтын ауи. Йа йыззымщуа, щабжь йгӏалырпӏатӏауа, сидрума, гвыхьла йыззымщуа даъапӏ. Ауат кӏара гьалам ауи йдурщныс, закӏы гьалам. Къабыльпӏ ауи, иншаллах. Щта, йамагӏныйа, рыцӏа аурычра апны йчпачӏву, рыцӏа йбзийу псапа гӏазгуа, уурычра зрыбагъьауа йгьи псапа дута йчпауа. Щымтала учара атахъыпӏ. Ауи йнаквнагуа азаман апны учата аурычра уыцӏаура атахъыпӏ. Мачӏкӏ ахӏумкварыгьи учара атахъыпӏ. Йауахӏварыквын апегъамбар, салам, йхӏвун, сухӏур хӏва йапхьитӏ ауи, баракьат алапӏ ауаъа. Баракьат алапӏ ауи, схъа сыршвхъвауата Аллахӏ сачвихчатӏ йсхӏварныс, ауаса ауи йанархӏвуз асхъан щарда цӏитӏ ауатква нызгӏа. Ауи щымтала сараш хӏва йапхьитӏ хӏахӏчвква. Сараш апны, сухӏур апны финик гӏвацала учата амш шабгу уганыс ацӏас мира гьаъам рхӏвунта. Йхъасымцӏузтӏ, хӏа йадзагӏымдура хӏтажвакӏвын. Уацӏыхъван амш шабгу хӏатшатаныкъвитӏ. Арызкъы уымгва азна тата йара унхара гьаквыргӏапсым, ласыласа йнархушта. Ажва хӏатырла йа абари апшта зджьара угӏвната унхитӏ, угӏвитӏ, агьийитӏ, къарулагьи нхума гьйымамта йуфаз йтаужвакӏуаз мирата йгьтыцӏхуам. Йуархӏалъитӏ ауи. Сапшытӏ, ауаса сапшын афиникква магӏны жвдыритӏ зымгӏвагьи. Финикква хпа, хвба, бжьба ауи апшта йуфарыквын, дзаквыжвхта йшгӏацӏцӏуала баракьат алапӏта, амш шабгу гьмащыуам. Ауи са йсхъазын, щардагӏвы йзырхъвыххьатӏ йырхӏвауатагьи йгьджьарщауата даргьи. Уаллахӏи, йгьхъасымцӏузтӏ, йхӏвитӏта, са абараса финикла сзурычуашта. Йачӏватагьи мира, йачӏватагьи тынч хӏвата, ауаса йаквшвауата агангьи йызгӏахьатӏ. Сара са схъапны йызбан, кьангьаш аламкӏва йшвасхӏвитӏ, сайщчваква, сайхщчваква, швын хабар йжвымбан, щымта ауи апш апны, сараш апны, финикла, бари нахъа бызшва швхӏвата, хпа, хвба, бжьба абри апшта чётнамкӏва йгӏауахвырквын Алахӏ йду йчётнам бзи йбитӏ. Ауат апхьадзараква закӏы, хпа, хвба йгьиква ауатква бзи йбита, абри апшта швапшы, швапшыта йара йшвнахӏвуаштӏ. Апхъапхъа амш, йгӏвбахауа амш апны тӏакӏв йшвхӏатлаха наскӏьауыпӏ, ауаса ацӏыхъван уанащцахра асхъан закӏыта ймайрахитӏта ауи. Угвгьи ухъа йгьчвгьахум, ласыта ухъа убитӏ, упсы гӏушшва ущтӏыхта ункъвитӏ. Ауи ахӏатырла йныжвымжьын ауи апш агӏамальква. Ауи амщтахь йбзийу абари асараш, абари йгӏадзитӏ, абари ужвы йгӏапхьуштӏ хӏва щарда атахъхымкӏва, ауаъа дзы узнарыскӏьун нарыскӏьа ачара, ащымтала ачара. Ауыгьи швабыж псапа ду алапӏ, апегъамбар салам ауи йхӏайхӏвтӏ, абауаса тӏакӏв йнашврыскӏьала йхӏватӏ. Сараш азан йаргванта швчпала, ауи псапа ду алапӏ. Ауи амщтахь хъвлапны ушӏанхъутӏыхуа асхъан, амаль амазтын йацӏумхъван, йугӏама азан гӏалагата, зынла зымгӏва рацӏкӏыс йбзийу финикла йа дзыцкьала ушӏахъутӏныс. Ушӏахътӏы, йара азан йшгӏалагу ушӏахътӏы, йнаумрыскӏьала хьула. Уыс нарыскӏьата йгӏахвта йа дзы жвы, йа финик фата, ацӏыхъван ууыс ба, анамаз чпагьи. Ауаса апегъамбар салам йхӏайхӏвтӏ йхӏчпаныс. Ауи амщтахь Аллахӏ швйыхӏва швшӏанхъышвтӏыхуа асхъан. Швхӏатыр абалагьи рыцӏа мира гӏайбуштӏ ауи. Йгьи уурычитӏ, йгьи уара арызкъы уазыхӏазырта, ари тӏакӏв гӏасахвтӏ зны йсфахында, йа дзакӏ сыжвында хӏвата уазгӏашыкъта, уацӏыхъвангьи чхӏара тӏакӏв назугара асхъан, ауи Аллахӏ узлайыхӏвауа, ари слыг мшхъвагӏандзагьи дурычтӏ, ужвыгьи адзгьи шгылу, рызкъгьи шгылу са дгӏасыхӏвитӏ хӏвата, унапӏква щтӏыхта уанйыхӏвара асхъан Аллахӏ йду унапӏква гьнайыркъвыхуашым, закӏ гӏамгвыйымцӏата, ухӏатыр йымбауата. Ауи хӏадистагьи йаъапӏ. Ауи амщтахь амаль амазтын уанурычуа асхъан бзира ха. Абзираква ауи аурычра амыз апны йчпаквауа швабыжта къару рымапӏ, ахв хъалитӏ. Ахв хъалитӏ 10 рпны угӏалагата псапата 700-дза. Йамапӏ ауаъа бзита, бкъацӏапӏ ауи. Ауи амаль амазтын йгӏаурысабапра атахъыпӏ. Йамгӏаныйа бзихарата йузухӏвуш? Ажва ахӏатырла, Къвыръан уапхьауаштӏ, садакъа утиуаштӏ арыцхӏаква. Ауи щардапӏ, мачӏпӏ хӏва гьакӏвым. Йузычпауа, угвы гӏапхъылыз, ауи асахӏат апны йузычпауа йчпа. Ауи амщтахь йурычкваз ршӏахъдрытӏта йырча. Йгьи ауи апш щардапӏ. Аджвы уйцхърагӏа, йа къарула, йа ажва пшдзала, сидырам, ажва гвапала, ауи апшла, йа сомла уйцхърагӏа. Йауазтын йгӏахънумырхӏвыхуата, йауыпӏ йгӏасутхпӏ умхӏвауата, бисмиллахӏ йуыститӏ хӏвата йытта йуыс гӏарылас. Абауатква швабыжта хвы рымапӏ. Ауи амщтахь анамазква амаль амазтын йузычпауа чпа, йрыщарда анамазква. Намазква щарда йнадзитӏ, ауи хъвыцӏа хӏгьаквчважвум, ауаса ауат рыуа Аллахӏ хӏахъвда йгӏахъайцӏакваз гӏвацара акӏвымкӏва апсапа намазква щардапӏта, амаль амазтын рыцӏа йщарда шучпуш ацӏыхъва утагыл. Йгьи амаль амазтын хӏахъвда йгӏахъайцӏаз анамазква ауахъты ахъапны Аллахӏ рахӏа бзи данибауа асхъан, ауи асхъан йшучпуш ацӏыхъва утагыл. Йаргьи ауат йрыуапӏ таравихӏ намаз, таравихӏ намаз швчпа. Йа шва швпны йшвчпа, йа амаджьгьыт апны йшвчпа, йгӏаныжвымжьын. Йгӏаныжвымжьын, йа 8-хапӏ, йа 12-хапӏ, йа 20-хапӏ, швкъару гӏанагуа йшвчпа йгӏаныжвымжьуата. Ауи амщтахь хӏаджьчкӏвын рчпитӏ аурычра мыз апны. Йаъапӏ ауи апш, гӏумра хӏвата, узыцуштын уца. Ауыгьи швабыжта ахв хъалитӏ, иншаллахӏ. Йгьи датшагьи ауи апш гӏаляматта йаъапӏ аурычра апны, йаъапӏ агӏвычӏвгӏвыс аурычра амагӏны йгвнымгӏвуата, йа йгвы ахъвпын, йа закӏыла дузыразымкӏва даущахӏалитӏ, къазауат йтахъыпӏ. Ауи апш апны йухӏвара атахъыпӏ, амаль амазтын, ауи псапа дупӏ, йызхӏвауа йыхъаз, са сурычитӏ, усщамхӏалын. Хӏвата дукъвыщтх, тшаланумырхӏвуата амакӏра. Ауи амаль ауи даргьи тӏакӏв йгьапшым, закӏы даргвыжвкӏын, закӏы дгӏанарыласын ашайтангьи дйыхъвыцӏан уахьчӏва урычрапӏта шайтангьи араъа йгьаъахым хӏвата йхӏвауа гьауашым, йкӏыдырхӏвалауа шайтан дуква ракӏвпӏ. Ахьауат ахвыц-хвыцква, ауат щардагӏвыпӏ, йгьи ауат йхӏларкӏвапӏ. Ауаса ани ахвыц уизыргвыжвкӏуазтын аду апны ушпагӏанхахуаш? Ауи уазхъвыцра атахъыпӏ, ауи чхӏара азугара атахъыпӏ, йгьи гӏагвынгӏвыра атахъыпӏ. Ауи йшухӏвауала, ари аурычра амыз уымчауата ацӏкӏ гьакӏвым, гьама? Уара учпащагьи уаъащагьи ахагьи швабыжта уадны. Ущапӏкъазара атахъыпӏ. Амаль гьамам ущапӏкъамкӏва. Ущапӏкъамкӏва учвхӏауа, мцы ухӏвауа, бзынкъвугауа, сидыргвщам, абари апш амыхъвмычӏвараква анучпауа асхъан Аллахӏ йду уара уурычра гьазыбжам. Закӏгарагьи гьанакӏвам ауи. Ауи йаъапӏ гӏвычӏвгӏвыс ахъазыкӏ дурычитӏта, ауи апхъала йчпузгьи, агванахӏквагьи ахагьи, агвымхараквагьи ахагьи, зымгӏва йшичпуз апш ауи амызгьи йчпитӏ. Ауи швабыжта йгвымхапӏ, гьама? Йшухӏвазла, бзиракӏ йчпузтын ауи ахв швабыжта йхъалитӏ ари амыз, гьама? Щта. Агвымхарагьи йчпузтын агвымхарагьи ауи апшта йхӏахьахитӏ. Рыцӏагьи йхӏахьахитӏ. Кьангьаш гьалам, хӏахьахитӏ. Ауи хӏатырла тшацухчара атахъыпӏ. Агӏвычӏвгӏвыс зымгӏва нижьра атахъыпӏ ари амыз, гьама? Бзирамкӏва закӏгьи учпара гьатахъым. Амаль гьамам. Датша магӏны йаъапӏ ари йучпамуаш аурычра апны, ажва хӏатырла. Ауатгьи бзидздза йнадзитӏ апхьадзараква. Ажва хӏатырла, ушӏа йаъапӏ, удзышитӏ. Ауи кьангьаш гьалам, узурычу удзышныс акӏвпӏ, умлащыныс акӏвпӏ. Ауи апш апны щардачва ушӏа дзы туршауа йгьауашым. Йтуршауитӏ тӏакӏв йурыхьныс, тӏакӏв ахьыла кӏылумгуата, амаль гьамам кӏапӏла кӏвыщитӏ ауыла. Ауаса йхъаурхалуа, йтуршауа, йкӏаучвахуа, йтуршауа, йкӏаучвахуа, ауи ахъцарапӏ ауи, кьангьаш гьалам урычра пнатшныс. Зынымзара-зны йугвылкъьапӏта ушкӏачкӏвамца урычра амш йгӏаурычыз йдзитӏ. Ауаса агӏвычӏвгӏвыс ахъазыкӏ йхъткъьата, йхъаштылта дзы тӏакӏв йыжвта, закӏ йафазтын, ауи агӏан йпнатшума ауи? Ауи йшаъу акӏвпӏ, ауаъа йкӏылугахьазтын Аллахӏ йузиргӏвитӏ. Йухъаштылта. Йымдыруата, гьама? Ауаса йушӏаучвахьата, ушӏа йтаучвахьата йгӏаугвалашвахызтын, йкӏылуганыс угьахвитым, йгӏакӏаучвахра атахъыпӏ. Ауи Аллахӏ дирчатӏ, Аллахӏ дирыжвтӏ – рхӏвитӏ ауи. Ауи гванахӏ гьалам, урычра гьпнатшуам ауи. Йпызтшуа, йшварагӏвару абуат уысква ракӏвпӏ. Щардачва ушӏа йтуршузтын йа упынцӏа йтаучвата, ауыгьи тшгӏалагӏадырскӏитӏ щта. Ауи амщтахь бахӏвара йа, сидырума, утагвжвагьи лпны ауатква тщаквкӏра атахъыпӏ. Ауи йымчпадзан гьырхӏвум, ауаса ауи тшалануырхӏвырквын гванахӏ анагуаштӏ, урычра пнатшуаштӏ ауи. Ауи уазсакъхара атахъыпӏ. Амщтахь уджвджвы йазукӏкӏыта тшурыбагӏдзаныс ахъаз, тӏакӏв йсырбагӏдзапӏ, стахъыпӏ хӏвата, ауыгьи шварагӏварапӏ ауи. Шварагӏварапӏ джвджвы йазукӏкӏыта йкӏылуганыс. Стамакъ сырбагӏдзапӏ ахьылагьи хӏвата. Ауи гьауашым. Амаль гьамам ауаса тшаланурхӏвныс. Ауи амщтахь йатахъымкӏва, угьмацӏаугӏвыма гьйымам. Йаъапӏ щта мацӏаугӏвы нхартата. Ауи угӏалырчуштӏ уасхъвла апны, дапшра атахъыпӏ. Цӏгӏара, мщара гьиква дапшра атахъыпӏ. Ауи апш апны йауитӏ, ауаса усакъхара атахъыпӏ ауаъагьи. Ауи йшварагӏвару ахъазгӏваца анагьырла йгьауамкӏва, ари шпаъу хӏвата щта, ахъазгӏваца уапшыта йкӏаурышвхуа. Ауи йгьбзийам. Макърухӏ хӏва йапхьитӏ, йуымчпарыквын рыцӏа йагъьта. Йгьпнатшуам, ауаса йуымчпарыквын рыцӏа йагъь. Йауахӏварыквын, ари акъыжв апны йыквгылу йапшпӏ ауи. Акъыжв йыквгылу арыла йа щта арыла акъыжв гӏагӏвнашитӏ. Ажва хӏатырла, пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллям йхӏватӏ: арыла кӏаралата, шгӏвыралата, арыла хӏвыртазтын, ууасаква акъыжв апны йнаумырдзан. Йауахӏварыквын йцан йнасуан нартыхв. Араъагьи ари апш шварагӏвара гӏаншитӏ, гванахӏ гӏаугныс, кьангьаш гьалам, мирахитӏ, ауи акъыжв апны уквгылазтын. Акъыжв уызсхӏвауа йгӏахвдгӏвапшуа йуысгвылакӏгъа акӏвын щта. Йа убыз йгӏаквхитӏ, ахъгӏара уцӏыхъван уджвыквлугахитӏ, урычра пнатшхитӏ. Ауатква урызсакъхара атахъыпӏ. Щта йамагӏныйа аурычра пызымтшква? Ауи апшта щарда гӏаншитӏ азцӏгӏараква йахагьи. Ажва хӏатырла, йуымдырдзакӏва абар ква гӏаквитӏ, аква зджьара йаквкван, уцӏыхъван йгӏампӏахын улымхӏа йгӏатакӏвкӏватӏ. Ауи урычра гьпнатшуам. Ауи амщтахь уылаква рпны кӏара ыцӏадыркӏвкӏвузтын, хъвшвы удырбзихара ахъаз. Ауыгьи йгьпнатшуам. Тшукӏвабаныс, усакъхауа тшукӏвабаныс урычра гьпнатшуашым. Ауаса усакъхара атахъыпӏ улымхӏаква уштамжжуаш, упынцӏала, ушӏала дзы шугвылымгуш. Мачӏкӏ гӏахӏинамдзаргьи йпнашитӏ ауи. Ауи хӏатырла ауатква урызсакъхара атахъыпӏ, ауаса атшкӏвабара кӏара гьалам усакъхауамца. Ауи амщтахь йаъапӏ дгвычвгьахата щта, йа аурычра йгӏамбуата дцаныс ауыпӏ, йа дчмазгӏвыта дурычуата дчмазгӏвханыс ауыпӏ, йара ауи амш апны аурычра апны дчмазгӏвханыс ауыпӏ, йгвычвгьахауагьи ауаъа. Ауи апшта дгӏаджвазтын йтахъымкӏва, ауи аурычра йгьпнашуам. Ауи амщтахь уанычву асхъан пхыз убата, пхӏвыскӏ, сидырума, гьи апшта апны закӏыта уаб дазпшуазтын, тшукӏвабахра атахъыта, ауи урычра йгьпнашуам ауи. Йпнашуа уцкьара акӏвпӏ. Ауи закӏгьи гьалам. Ауи амщтахь ща лырхитӏ анапӏы. Щалхра, анализ ахъаз йалырхитӏ. Ауи закӏгьи гьалам, ауи гьпнашуам. Ауаса ща рутуазтын щардата, ауи урычра пнашитӏ. Ауи гьауашым, амаль гьамам. Ауи амщтахь гвырла цӏара, абари увена, уща зланыкъвауа апны йаларымцӏузтын, йгьи ауи йаларцӏауа йаъапӏ дчмазгӏвыта, амаль амамкӏва йылаумцӏакӏва йамуашта. Питательнамызтын, араса къару гӏаунатуа, витамин алата гьита, ауи апшымызтын, ауи уща зланыкъвауа гьакӏвым. Ужь апны, йа уачва, йа, сидырума, апшта апны йаларцӏузтын, ауи урычра йгьпнашуам. Ауи усакъхара атахъыпӏ. Ауи амщтахь йуымдырдзакӏва джвы кӏылугазтын, ауи йудыруазтынгьи, йазуымкӏкӏвата джвы кӏылугауа закӏ заджвгьи урычра гьпнашуам, ушӏа апны йгӏаншата, ушӏа уацӏа апны, аухьыла йара ууацӏа апны йгӏанхахитӏ. Аухьыла гваны йгьгӏайуам ауи. Ауаса укӏаджвджвата, упыкв апны йгӏаквхата, уацӏыхъван йурбзахта йкӏылугауа, ауи кьангьаш гьалам, йпнашитӏ ауи. Ауи уазсакъхара атахъыпӏ. Ауи амщтахь гӏващарала, уара йуымдырдзакӏва йа сабакӏ, йа лгӏвакӏ йтаугазтын, ауигьи аурычра йгьпнашуам. Абар йшухӏваз апшта, чара жврагьи ухъаштылта, йухъткъьахта ушурычуа, уамхъачазтын, йгӏаудырхындзыкӏьа йуфауа, йужвуа, ауи урычра йгьпнашуам. Ауаса йангӏаудыр асхъан зынла йнужьра атахъыпӏ, ушӏа уацӏа йтугьи гӏатуххра атахъыпӏ, йгьи йурыцкьахра атахъыпӏ. Упыцква урыцкьар йауашма щымтала? Йауитӏ, йауитӏ, ауаса усакъхара атахъыпӏ. Рыцӏа йагъьу абари мисвак зырхӏвауала, ауыла урыцкьара рыцӏа йагъьпӏ, ауатгьи урызсакъхара атахъыпӏ, амшӏы чкӏвынква йгӏамшвтквауа гьиква йгвыламгуата йгӏакӏаужвхра атахъыпӏ ауат. Ауи ауат йгьырхъазым, аурычра пнашуаштӏ дгьыл уфаргьи, швъабгъьыкӏ угвылагаргьи, йахагьи йрызкъымкӏва йаъу, ауатгьи урычра пыршитӏ. Ауатгьи урызсакъхара атахъыпӏ. Амкӏва йгьрызкъым хӏвата йгвышхвныс зегьи йрызхӏвам, амдыр йгӏалцӏла рурычра гӏадырбатаныс. Аллахӏ швачвихчатӏ заджвылагьи ауи. Азцӏгӏара хӏзгӏайын хӏапхьапӏ. Если в месяц Рамадан человек умирает, это хорошее знамение? У нас, например, в разные годы подряд в семье умерли три члена семьи в этот месяц Рамадан. Ари азцӏгӏара гӏальаматпӏ, йгьи швабыжта агӏвычӏвгӏвыс йыхъаз магӏна амапӏ. Аллахӏ йду шаригӏатла шахӏид зырхӏвауа, ауат шахӏидра йаланакӏуа апхьадзара бзидздза йнадзитӏ. Са йшыздыруала, гӏважви быжьби йнадзитӏ шахӏидта Аллахӏ йпашвхӏа йгылуа. Ауат йрыуапӏ ари амз апны дуней ахрат йызхӏваджьуа. Ауаса ауат зымгӏвагьи закӏ рымапӏ, амалькӏ. Ауи йпсуа дымсылманзара атахъыпӏ, амкӏва ауи дгьымсылманым хӏвата ачӏвыйа йнатуш? Агагӏвгьи пситӏ, агаджьарагьи, ари йгьимурычуата, йгьи ймсылманымкӏва. Кьангьаш аламкӏва анчва заджвыкӏра дыквгылазара атахъыпӏ. Таухӏид зырхӏвауа. Ауи таухӏид уыквгылазтын акӏвпӏ Аллахӏ йду йпны йануауа амаль ушахӏидханыс. Ауи апшта йаъапӏ, хӏпны ашвапхъаква аъапӏ аурычра мыз апны ахрат зпсахуа дуней. Ауаса сйыздыркву, ауи апшта йаъакву намаз рчпун, таравихӏ йцун, таравихӏ йшгӏайхуаз ауи апшта аджьара гӏархьыдзун, йа рунагӏва апны йшаъаз апсра гӏархьыдзун. Ауаса ауат намаз рчпун, йурычуан, Аллахӏ рыхъвда гӏахъайцӏаз ауысква зымгӏва рчпунта, кьангьаш гьалам, ауат Аллахӏ субхӏанахӏу ва тагӏаля йпашвхӏа йангылхуа, ла илахӏа иллаллахӏ амагӏна ргвынгӏвата, ргвы йтата, йырзымхӏвузтынгьи, рымачв гӏадырбата, сидырума, ари йаъакву йгӏакӏвзыршауа апсра альахъан апны ауат йырбауата, йымачв щтӏихта, даквшахӏатхауата Аллахӏ дзаджвыпӏ хӏва йхӏвузтын, ауи кьангьаш аламкӏва дшахӏидхуштӏ, джьанат дталуштӏ. Ауаса ауи уазыхӏазырзара ахъаз, ахрат амшквагьи, ауи уахьымдзаскӏва ухӏазырзара атахъыпӏ. Угвы дтазара атахъыпӏ Аллахӏ йду, амаль амазтын намаз учпара атахъыпӏ, амаль амазтын шахӏада угӏадыршӏыхаргьи йузхӏвауата уаъазара атахъыпӏ. Ауи апш амальква ацрахӏвапӏ ауи. Сгвы сымрыдзан, Аллахӏ йакӏвпӏ йыздыруа, кьангьаш гьалам, ацӏабырг, ауаса хӏара анакӏвызлакӏгьи хӏгвыгъитӏ. Хӏгвыгъитӏ агӏвычӏвгӏвыс, хӏат хӏчӏвы, хӏцри, адуней анихӏваджьуа асхъан Аллахӏ йпны гвбзира йымата йпашвхӏа дгылныс. Йгьи ауи йаквшахӏатхитӏ хӏадис къудси хӏва йаъапӏ, Аллахӏ субхӏанахӏу ва тагӏаля йажваква йара апегӏамбар гӏалайхӏи ссалам внушить йзичпата, вахӏила йайхӏвта йаъу ахӏадис йгӏанахӏвитӏ: Сара слыг сшизхъвыцуа апш сизаъалуш хӏвата. Алыг ачӏвыйа Аллахӏ дзизхъвыцуаш? Дшухъайцӏита акӏвпӏ. Дшухъайцӏита ауи йгьи дичвшвитӏ, йгьи гвыгърагьи йзимапӏ, йгьи бзи дибитӏ, ауат ахпа йацызлитӏ. Дызгвыгъауа дшухъайцӏита акӏвпӏ. Дызшвауа дшухъайцӏита акӏвпӏ. Йкъару, йымч, ймагӏну бзи дызбауа дирчитӏ, дирбзазитӏ. Ауи ахӏатырла абат ахпагьи ацыта Аллахӏ субхӏанахӏу ва тагӏаля бзита дйызхъвыцуата, йа Аллахӏ йсзиргӏвуштӏ, йсзиргӏвуштӏ, Аллахӏ йсзимыргӏвакӏва гьауашым хӏвата, ауи апш дйызхъвыцуазтын Аллахӏ йзиргӏвуштӏ ауи. Йсзиргӏвуштӏ хӏвата гвыгъара ду йымата даъазтын. Ауаса са схъчӏвагвачвтӏ, са магӏны гьсымахым. Снамаз гьсымчпатӏ, снамазква гьсчӏвагӏвымызтӏ, чпагьи йаъам чӏвагӏва, джьахӏанам салуштӏ са бызхӏвауа, Аллахӏ гвымхата дйызхъвыцитӏ. Йгвчӏагӏв найыркъвитӏ, йгвчӏагӏв йырмачӏитӏ. Ауаса шварагӏвара бахъвыцныс, Аллахӏ дзачӏвызлакӏгьи ари амз апны ахрат амгӏва йыквылуа шахӏада йымата дыквылныс сйыхӏвахитӏ, иншаллахӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, дара хӏзаман дына гӏадзитӏ, сахӏаткӏ ахӏа гьхӏымам, акӏвымзара сахӏат пхьадза хӏуздзыргӏврын, Инал-хӏаджь. Аллахӏ дузыразхатӏ. Йгӏанхаз азаман кӏара ухӏварныс йуымхӏвата йутахъызтын, йухӏварынта, дынагьи хӏтрансляциягьи ашӏа хӏрысхран хӏалагахрын. Щта йызбума, сайщчваква, сайхщчваква, цӏаблыпшвагьи сгвжважвауа йгьсымхӏватӏ, амаль сауазтын йауацӏыхта йшвсырдырпӏ акӏьипӏ схӏван, ймагӏны знагьи сызпшважвуз рыцӏа йшгӏашвгвынгӏвуаш апшта йауацӏыхта йсхӏван сцӏыхъва стагылан, уацӏыхъвангьи уахьчӏва йсхӏварныс йсмурадыз арагӏвашара йсзыхӏваз. Аллахӏ йхӏвузтын ужвыгьи хӏашӏашвапӏ, ауаса са йшвзыстахъу акӏвпӏ, Аллахӏ сихӏвитӏ швцхърагӏарныс ауысла. Иман швымазара атахъыпӏ. Иман злагӏалагауа шахӏада акӏвпӏ. Ашхӏаду ан ла иляха иллаллахӏ ва ашхӏаду анна Мухӏаммадан гӏабдуху ва расулуху. Дшвырдыр Аллахӏ йду ймагӏну. Дшвмырдыркӏва йгьауашым. Амашина йухвгӏаз ашӏыц зынгьи уаквымчӏваскӏва, зынгьи йумбаскӏва йуырдыритӏ, уаквчӏвитӏ, уджвыквлитӏ. Аллахӏгьи тшизынурхара ахъаз Аллахӏ ймагӏну удырра атахъыпӏ. Цкьата йари уари швазазгӏащаква аъазара ахъаз гвылагьи псылагьи зхъалцӏуата, гвыцкьара уымата, азгӏашыкъра уымата, Аллахӏ тӏакӏв дыздырында, Аллахӏ тӏакӏв дгӏасцхърагӏанда хӏвата уаса уаъазара атахъыпӏта. Аллахӏ ачв дайрыхӏвтӏ. Уахъчӏва уурычрапӏ. Закӏыта уыжвгӏандзара швымурыччизтын, швалагата швурыч. Аллахӏ йду швихӏвата, тауба швчпата, йхӏзыргӏва, йа Аллахӏ йду, йгьхӏымдырдуа ари цӏолата, йгьхӏымдырдуа шмагӏна ду амата. Ужвы йгӏасгвынгӏвын, уара уапш сзынсырхауа. Уахьылагьи сурычхпӏ, Аллахӏ йсутузтын заман. Уахъчӏва уалагата сурычитӏ, ари амыз насырдзитӏ, уахьылагьи ауапш сйагвыгъауа. Сзурычхуата, спсырчӏвыхъ згӏвахуата, ауи апш амаль гӏасутын схӏвата. Швалагата швурыч, швалагата дин швшвырдыр. Дин ахъагӏваца гьхъвмаргам, дин йгьклубым. Джьауа шзукӏыта шахмат уасуа, йа турыхкӏ ухӏвауа гьиуа. Дин хӏынцӏра акӏвпӏ. Хӏынцӏра ари адуней апынгьи, хӏынцӏра ахрат апынгьи. Швазсакъха, марджьа, адин. Йныкъвыжвга, швалагата йныкъвыжвга, йазыскӏьашвымцан уахьчӏва йшвзычпуш уачӏвы ахъаз. Уачӏвы йгӏамйырныс йауыпӏ швахъаз. Йа аджвы швачвыуата аджвы йхъаз. Аллахӏ йгӏашвдайрыхӏвтӏ, Аллахӏ швурычра къабыльта йчпатӏ йурычуа, ймурычуагьи Аллахӏ мирата йшвзичпатӏ швхӏалалта швурычныс. Швтгӏачваквала, швсабиквала, швхъан швмыркъвата, швхъа ду жвбауата, ангӏалра швквта бжьара йбжьата, ари агӏид, ари аурычра гӏид згӏвадата, пшдзата, гварахъвыла йадгылуш Аллахӏ швыруайжвыргӏатӏ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахӏ дузыразхатӏ, Инал-хӏаджь. Сшапшуала, швабыжта сабап ду алан ари хӏанйара. Аллахӏ дузыразхатӏ. Ауи акӏвта хӏтрансляция хӏалгитӏ, йахьчӏва Аллахӏ дшвзыразхатӏ, хӏапшыгӏвчваква, бзила хӏанйатӏ, бзила хӏабабатӏ. Бзила.